Chikome sempual. Chikome sempual. Amo. Porque chikome sería 7 por 2, 140, ¿no? Chikome sempual. Se, ome, eyi, nawi, makuil, chikuase, chikome. Chikome. Siete. Siete. Siete sempual. Siete sempual. Amo. Mahtakti. Telis, yei sempual wan mahtakti. Ijkon. Yei sempual. Eyi sempual. Yeyi sempual wan mahtakti, ¿no? Sería 60 más 10, ¿no? Eyi. Eyi sempual. Ah, ijkon. Tehuan, powal. Powal tonkitos neki. Numeración. Amo. ¿Ken mokitoua 20? Sempual. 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 ¿Kox nikual nikijtos ome sempual? Ijkon. ¿Kual? Yei sempual. Eyi sempual. Eyi sempual wan mahtakti. Ijkon. Kachi kuali mokaki. Ijkon. Telis, keme masan 99. 99. 99, telis. Ah, ma tikijtokan. Amo nikmati kin se kijtoua 50. 50. Amo nikilnamiki, kipia iselti ijkon. Ah, eski masan ocho. Ajá. Ah, nawi, nawi sempual. Nawi sempual. Kema, wan... Wan mahtakti. Wan mahtak, wan... Amo, wan, amo, amo. Kashtoli wan nawi, ¿no? Ajá. Amo, tikijto 99. Kema. Ah, ne nikijtos 90. Ah, ajá. Entonces, sempual. 99, ¿no? Nawi sempual wan kashtol wan nawi. Kashtol wan nawi. 15. Kashtol wan, ajá, kashtol wan nawi. Kashtol, 99. Ajá, ijkon, kashtol. Ijkon, 100, makuil sempoal. Makuil sempoal. Pa pronto, ¿no? Ijkon. Vámonos. Pero kipia se itokai 100. ¿Kenin itokatsin? Amo nikilnamiki. 100, 100. Kipia se itoka. Ome. Amo nikilnamiki, nikpiaya itech no... Nimitstlatlajtia, mashik... Nikitas, nikpia no... ¿kin se kijtoua? Nolibreta. Ajá, kema. ¿Kenin se kijtoua libreta? Amo nikilnamiki. Amo, amo. Tlakuilolamatl. Ajá. Tlakuilolamatl, no sé. Tehuan tikilia cuaderno. Kema, telis. Pero kipias kinin. Sí, no sé cómo. Ijkon. Amo nikilnamiki, oksimi. 200. 200, telis. Más 200. 200. Kema. Makuil. Amo. Eski chiknawi sempoal. Chiknawi sempoal. Amo. 19 por 20. 180. Wan... Wan... Wan sempoal, ¿no? Kema, pero amo. Ueliti, makuil, chikuasen, chikome, chikueyi, chiknawi. Mahtakti sempoal. Mahtakti, kema, telis. Mahtakti sempoal, kema. Kema. Mahtakti, 10 por 20, 20. 10 por 20, telis. Kema, kachi ijkon. Kema, Telis, 400. Kachi. Kipia inon tlapoual. Kipia. Nikneltoka kipia itoka. Nehua nikitak, pero amo nikilnamiki, nikpia, nikijkuilo. Amo nitlajtoa kachi miak ika inon tlapoual. Amo, amo. Tehuan amo, no. Nehuatl, no, nehuatl, no, amo, nehuatl, amo. Telis, 400. Nikneltoka moijtoua sensontli. Sensontli. Ah, tehuan, no, sensontli. 100 tikijtoua se ciento. Ajá. No ijkon tikilia se ciento. A ver, entonces, cuatro, naui ciento. 400. Oh, a ver, Telis, nikilnamiki tlen tehuatzin otinechilik sesontli. Sesontli. Ijkon nikitak itech se amatl. Se amatl. Pero tehuan amo más tikuih. Ton kijtosneki, temasia nikijtohua masan. Amakin ueli titlapohua, intla kipia, intla kiana un mechón de cabellos. Dice, no los puedes contar. Kema, miak, miak, miak. Keme sesontli. Ijkon. Man xikilnamiki, Telis. Amo nikelnamiki, amo, amo, amo. Uehkauia tikchihkeh nohon. Amo nikelnamiki ke yeh ihkon nimitsilih. ¿Cuántos? Sesontli. Miak ipati, ¿eh? Ijkon, ijkon, 500, Telis. 500. 500. Sesontli, sesontli. Sesontli huan se ciento. Huan makuilis, makuil pohual. Ajá. Kema. Ken ihuilihui le diría, como nikelnamiktok ke yeh, pero amo nihmati. Amo nihmati kan nikixti. Kema, Telis. Ijkon. Nikneltoka otitlapohken. Ajá, neho. Contamos. Pero kipia de etos ke yeh sontli. Sesontli. Amo nihmati. Ome sontli, 800, Telis. Ijkon. Ex sontli sería el 1200, ¿no? 1200. Simi miak ya. Tikpiaya miak nelmelahualistli itech toxikayo tlapohual, tlapohual, la forma de contar, Telis. Era bien inteligente. Tihueliskia. Tihueliskia titapohuan. Ijkon, titapohuan. Ihuilihui. ¿Cómo sería? Ah, rápido. Isihka, isihka, isihka. Kema, titapohuaskia isihka. Amo tikpiayan, Telis, letras. Amo. San. Kema, amo nihmati, achto uehkau okijtohuaya no kema, weyinan. Ah, ke yehuan amo kipiaya katon tahkuiloskeh. Yehuan kipiah in ihuitl, la pluma. Ajá, in ihuit den huehuehcho. Kema. Del pavo. Kipiaya in ihuit, kipiaya taihtik esti. Kan nohon kipaskaya, lo oprimían. Kema. Huan kisaya in esti. Kuali. Pero amo más, ayamo kixmatiah n tahkuilol. Kema. Tlakameh tlen tahkuilouaya. Tlakuilouaya, motokayotiaya tlakuilo. Kema. Tlakuiloli. Uehkau. A ver, Telis. Masan se sontli huan makuili senpohuali xiuitl, más de 500 años, ¿no? Kema, uehkau. Amo tinemiah tehan. Mah amo tikelkahuakan. Mah amo tikelkahuakan. Kema. Nin nemilistli, Telis, nin nemilistli. Simi katka, katka simi kualtzin. Kema. Huan no simi kipiayah miak tzontekon. Simi tanemiliaya. Simi tanemiliaya. Kema. Tehuan axkan, pues amo, nochi tikchihuah kan tepos, kan calculadora. Huan yehuan, amo nihmati kinin. Tasohkamatik miak, Telis. Amo tei.